सभाया सभापति, नेपाल भाषा परिषद्या नायः प्राध्यापक सुवर्ण शाक्यज्यू, अले थौं थ्व सभाया मू पाहां प्राध्यापक गोविन्द नारायण ज्यापु सर, अले वरिष्ठ पाहां कथं झायादीम्ह रसियन कल्चर सेन्टरया प्रोग्राम coordinator Mr. Anton Maslov. He is a very good friend of Nepal Bhasa Parishad. We are doing work together with the Russian Cultural Center since long time ago. अथे चित्तधर सिरपाः विभूषित जुयादीम्ह भाजु भूषण प्रसाद श्रेष्ठज्यू, अले यक्व न्ह्यःनिसें नेपाल भाषा साहित्य विभिन्न विधाय् ल्हाः न्ह्याकाच्वनादीम्ह, अले सेवा यानादीम्ह भाषा थुवाः सिरपाः विभूषित जुयादीम्ह श्री फणीन्द्ररत्न बज्राचार्यज्यू। अथे तुं हे राजा शाक्य धाःसा नं जिगु विचारं छिकपिन्त परिचय बीमाःगु खइ मखुत, वय्कः छम्ह तसकं पुलांम्ह भाषासेवी, अथे भाषासेवी। फुक्क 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 विधाय् वय्कःया ल्हाः न्ह्याःम्ह, वय्कः पूर्ण हिरा सिरपाः विभूषित जुल। अथे नापं तुं हे झी अमिता धाख्वाजी, गुगु न्हाचः प्रतिसराज्यूं धयादी धुंकूगु जुल वय्कःया विषयलय्। अले थुकथं हे थन झायादीपिं सकल भाषासेवीपिं, अले पूर्व मन्त्री रूपज्योतिज्यू, अथे थन पूर्व राजदूत रामभक्त ठाकुरज्यू, अथे तुं हे थन प्राज्ञ, नेपाल भाषा, त्यो प्रज्ञा प्रतिष्ठानया अनुवाद विभागया प्रमुख डाक्टर प्राध्यापक उषा ठाकुरज्यू, अले थन झायादीपिं थीथी साहित्य अनुरागी, अले साहित्यकार, अले विद्वान वर्गपिं सकसितं जिं लसकुस यानाच्वना। थौं नेपाल भाषा परिषद्या ग्वसालय् थ्व चित्तधर हृदयया 110औं, 110क्वःगु बुदिं लसताय् झीसं थ्व चित्तधर सिरपाः समारोह झीसं यानाच्वनागु जुल। सुनां सुनां सिरपाः कयादी धुंकल धइगु ला जिं थथे नं माःगु, थन प्रतिसरां नं धयादीगु, ब्यानरय् नं तयादीगु दु, अथे झीसं ब्यानर नं ब्यूगु दु। छिकपिन्त थ्व सभाय् लसकुस याये दयाः नेपाल भाषा परिषद ला गर्व जुइगु जु हे जुल, गर्वित जुइगु जु हे जुल। उकिया नापं तुं जिगु व्यक्तिगत पाखें नं छिकपिन्त लसकुस याये दयाः जितः गर्व नं का। अले थ्व हे झ्वलय् थुलि वरिष्ठ चाहिँ साहित्यकारपिन्त नेपाल भाषा परिषद पाखें जिमिसं हने दयाः जिपिं नेपाल भाषा परिषद ला चाहिँ एकदमै खुसी जूगु, धन्य जूगु दु। अथे हे भोजपुरी भाषाया झी साहित्यकार पण्डित दीप नारायण मिश्रज्यू नं थन वय्कःया पुत्र थन झायाच्वनादीगु दु। अले थ्व किसिमं चाहिँ नेपाल भाषा परिषदया परिषद दुसांनिसें थ्व भाषाया विभिन्न विषयत कयाः थ्व ज्या न्ह्याके धइगु ताःच्वनागु कथं थ्व हे नेपाल भाषा परिषदं थौं तक नं न्हाचः परिषदं दिना धइगु थौं तक नं मयासें साहित्यिक ज्याझ्वः आः तक नं थौं तक नं न्ह्याकाः वयाच्वंगु खः धइगु। छिकपिनि हे श्रद्धां व छिकपिनि हे चाहिँ करुणा मैत्रीं जक खः थ्व न्ह्याकेगु धइगु जिमित मनय् वनाच्वंगु दु। यदि छिकपिन्सं थथे जिमित चाहिँ हःपाः मब्यूगु खःसा, थथे झाया मब्यूगु खःसा, सायद जिमिसं थ्व ज्या ताःलाक याये नं फइ मखु जुइ। अथवा जिमि न्हू कार्यकारी समितिं गुगु थ्व ज्या याना वयाच्वंगु खः। आः थन जिमिगु लागि थ्व विरासत बचय् यायेगु हे खः। नेपाल भाषा परिषद चाहिँ खालि कार्यकारी सदस्यतय्गु मखु, आजीवन सदस्यतय्गु मखु, अनं वयाः साधारण सदस्यतय्गु मखु। झी सम्पूर्ण नेवाःतय् जक मखु कि नेपालय् च्वंपिं थुकथं साहित्यिक अनुरागी विभिन्न भाषातय् नं खः। व हे किसिमं झीसं चाहिँ थुगुसी केशवलाल भाषा सिरपाः झीसं चाहिँ भोजपुरी भाषायात बियागु जुल, थुगुसीया न्ह्यः झीसं मैथिली भाषायात बियागु जुल। उकिं नेपाल भाषा परिषदं गुलि नं ज्या याइ चाहिँ सुं संस्थायात थकायेत क्वकायेत मखु, मात्र नेपाल भाषा व साहित्यिक ज्याझ्वःयात थकायेत खः। यदि नेपाल भाषा परिषद थौं थुगु दशकं मयाक वंगु ला, उकिं विभिन्न कथंया आँधीबेहरी ला मवल खइ मखु, विभिन्न किसिमया आँधीबेहरी ला वयाच्वंगु दुसां कवि केशरी चित्तधरज्यूपिन्सं, विषय नाटकपिन्सं ला गय् यानाः थुगु चिज न्ह्याकाच्वन धइगु खँ ला, आः थ्व ज्वलन्त उदाहरण ला थ्व खः। सुन्नुपर्छ भने नि। थ्व हे किसिमं चाहिँ आन्दोलन लगातार न्ह्याकेगु हे जजि धायेत छिकपिनि हे श्रद्धा व माया ममता खः। तर नेपाल भाषा परिषदं ज्या याना वनाच्वंगु थुलि चाहिँ विभिन्न भाषा भाषी नाप सम्बन्ध तयाः ज्वलं कथं झीसं नेपाल भाषा परिषदं गुन्जन साहित्यिक संस्था महिलात नाप नं झीसं चाहिँ नाप ज्या याना वनाच्वनागु दु। गुञ्जन साहित्य संस्था नाप झीसं निगू स्वंगू ज्या याना वनाच्वनागु दु। व नेपाली साहित्य दकलय् नेपालय् तःधंपिं वरिष्ठ महिला साहित्यकारपिं च्वनाः याइगु ज्याझ्वः खः। अले वय्कःपिं नाप च्वनाः नं झीसं ज्या याना वनागु दु। अथे हे थ्व अन्तर्राष्ट्रिय क्षेत्रय् नं थ्व सपोर्ट याना वनीगु झ्वलय् जिं धायेमाः बले चाहिँ थ्व 8 गते भित्र झीसं चाहिँ रसियन एम्बेसी नाप च्वना ज्या यानागु दु, अथे हे झीसं चाहिँ भारतीय राजदूतावास, बंगलादेश, अथे श्रीलंका, विविध भाषाभाषी, मतलब साहित्यकारपिं नाप झीसं सपोर्ट याना ज्या यानागु दु, झीसं तापानं गर्छौं, थुकिसिमं ज्या यानागु दु। छगू खँ झीसं खुसियां न्यनाच्वनेमाःगु दु, अखुन्हु वैशाखं दुगुलिं भ्वखाचं यानाः नेपाल भाषा परिषदयात चाहिँ तसकं, छेँय् तसकं नाश यानागु दु, उकिं दुगुलिं नेपाल भाषा परिषदं दुगुलिं ज्या याये मफुगुलिं जिमित अफसोस का। अय्‌जूसां थुपिं नं थुसी जिमिसं वार्षिक साधारण सभा अखुन्हु क्वचाःबलय् सालाखाला 25 गू ति ज्या जूगु खनेदत। तर अय्‌जूगुलिं नेपाल भाषा परिषदय् जुन जना जिमिसं छु ज्या याये मफुगु कारणं यानाः अझ नं ज्या यायेमाःगु, उलि ज्या याये मफुइच्वंगु खः। तर वइगु सिलसिलाय् चाहिँ झीसं स्वयेमाःगु दु धकाः धाःबलय् आः वयाः नेपाल भाषा परिषदयागु छेँ हानं मानके थुना दनेमाःगु जूगुलिं थ्व झीसं चाहिँ थ्व ज्या नं झीसं न्ह्याकाच्वने धुन। थुइ न्ह्यागु झ्वलय् नेपाली सरकार भारतीय राजदूतावासपाखें झीत चाहिँ ध्यबा बीगु जूगु दु। व ध्यबाया लागि झीसं प्राप्त जुइ ध्यबा, आर्थिक अर्थ मन्त्रालय, भवन विभाग, संस्कृति मन्त्रालय, न्यागू मन्त्रालयपाखें झीसं स्वीकृति कायेमाःगु मात्र खनी। व स्वीकृति मध्ये आःतक झीसं अर्थ मन्त्रालय दकलय् महत्त्वपूर्ण चाहिँ स्वीकृति कायेमाःगु चिठी झीत बी धुंकूगु दु। व चिठी झीसं चाहिँ भारतीय राजदूतावास इकोनोमिक सेक्सनय् झीसं बी धुंकूगु दु। सायद याकनं हे झीसं नेपाल भाषा परिषदयात थुनाः हानं दनेगु जुइ। तर नेपाल भाषा परिषद थुनाः दंसां तःधंगु व छेँया चाहिँ रूप दुने स्यनी मखु। तर न्हूगु चाहिँ इन्जिनियरतय् भन्दा सल्लाह कथं चाहिँ छु जुल धकाः धाःबलय् व छेँ चाहिँ नि हानं चाहिँ नि सिमेन्टं ढलान यानाः दंसां व अपाय्चं दनेगु खः। व चाहिँ छुकिया जुने छुं नं चाहिँ नि मेगु चाहिँ नि आधुनिकीकरण प्रथायागु विभाजन यानातःगु खः। व नक्सा छुं याये मस्यंक अथे यानाः दनेगु। थ्व चाहिँ नि छाय् जुल धकाः धाःबलय् भारतीय राजदूतावासपाखें नं झीत अज्याःगु निर्देशन दु कि थ्व हानं नं चाहिँ नि थाकु झीसं थ्व भिजन झीसं चाहिँ नि छुं स्वरूप मस्यंक, थ्व छुं याये मस्यंक थ्व दनेमाः धइगु वय्‌कःपिनि सल्लाह कथं नं झीसं व ज्या यानातःगु खः। छगू चाहिँ नि नेपाल भाषा परिषदयागु चाहिँ नि व ज्याझ्वः न्ह्याकाच्वनागु खः। व न्ह्याकाच्वनीबलय् जिं हानं धयाच्वना, थ्व दोहोर्‍यानाः धयाच्वनागु जुल। नेपाल भाषा परिषदया सम्पूर्ण ज्याया भाषायात विकास यायेत, साहित्ययात विकास यायेत, अले आखः ब्वंकेगु खः, आखःया लागि कोसिस यायेगु खः। अय् धकाः धयाः छुं नं साहित्यिक संस्थातय्‌त छुं किसिमं नं आघात मयायेगु हे नेपाल भाषा परिषदया चित्तधरया पालंनिसें यानातःगु ज्या वइच्वंगु दु। आः नं हे झीसं नेपाल भाषा परिषदया ज्याझ्वलय् फुक्क संघ संस्था नाप जानाः थ्व ज्या यानाः यंकेगु कथं झीसं गुञ्जन नाप ज्या याये धुन, रसियन कल्चर सेन्टर नाप ज्या याये धुन, यक्व थीथी संस्था नाप साहित्यिक ज्याझ्वः यानागुलिं छुं साहित्यिक संस्था नाप चाहिँ नि ज्या मयाःगु धइगु चाहिँ नि नेपाल भाषा परिषदया उद्देश्य हे मदु। अय्‌जूगुलिं आः नं झीसं छगू छु यानाच्वनागु धाःसा चाहिँ नि अन्तर्राष्ट्रिय क्षेत्रय् तक नं थ्व वनेमाःगु कारणं यानाः झीसं चाहिँ नि अमेरिकाय् च्वंपिं कवित सःतेत ज्या यानाच्वनागु दु। साहित्यिक वय् धकाः धयाच्वनागु दु। वय् हानं तुमके थ्व भाषां सम्बन्धित झीसं याकनं हे नेपाल भाषा परिषदं थ्व आः असारया पहिलो हप्ताया बारे चाहिँ नि छगू नेपालया छगू वरिष्ठ साहित्यकार सरपाखें छगू भाषाया विषयलय् छगू प्रवचन कार्यक्रम जुइत्यंगु दु। थ्व थीथी ज्याझ्वःत कयाः आःतक न्ह्याका वइच्वंगु, थ्व छिकपिनिगु सल्लाह साउके, छिकपिनिगु सल्लाह नं खः। थौं हानं थ्व सिरपाः त्याकूपिन्त झी दुनुगलंनिसें भिंतुना बिया। जिगु छिकपिन्त छकः हानं लसकुस, लसकुस, लसकुस याये। थ्व जिगु लसकुस थन हे क्वचायेगु खः। जय मांभाय्।